ثاقب بھائی وی جائی رہے نے انگلینڈ۔ میں سنتا تساں یو کے جائی رہے۔ پوری دنیا پھرنی چاہیے۔ میکی کوئی روس نا ویزا دوا، میں تے روس بھی لگا۔ سارے بندے ہی نسنے پے اتھوں، پتہ نہیں کیا وجہ، انگلینڈ پتہ نہیں کیا رکھیا ہویا۔ اس کا مطلب ہے یو کے آلا رنگ چڑھسی ہے۔ انشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی نئی ویڈیو گھن تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او اک گھر چ موجود ہاں، تے اپنے گراں چ موجود ہاں۔ تے باقی تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا اے گراں اور اس نیاں رونقاں۔ اتھا تے چوارے ہی چوارے چڑھے ہوئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چوارے یو کے آلیاں نے۔ تے باقی اے تساں تکو ہے تساں کی نظر اچھنا کنکاں، اور کنکاں نے وچ تساں تکو ہے تساں کی نظر اچھنا جی ککڑ، ککڑ اتھا آیا کنک کھانے آستے تے او لائی ہوئی گیا۔ تے باقی ادھر تساں تکو ہے رونقاں شونقاں، میلے لگے ہوئے جی باڑیاں وچ۔ تے باقی او ویکھو ہے کتا، کتا وی چرنے آستے آیا نے۔ اج کھانے آستے آیا سبزہ، سبزہ ہن کھائی نا تے جلیا گھر۔ تکو کہہ کرنا ہن، ماڑے خیال بٹیرے لوئی گیا، بٹیرے ہن اسی اتھے کتھے لبھسن، کیونکہ جے کنکاں بٹیریاں دیاں ہوئیاں ہی نہیں تاں لبھسن کتھوں، پھر واپس آئی گیا۔ ماڑے خیال ماڑی یاد آئی گئی، ماڑی آواز بجھی اس تاں نسی آیا۔ تے باقی ادھر اساں تکو پاپا شاپا وی کم شم کری تے آ گئے واپس اپنے گھر۔ مونڈھے پر کلہاڑا رکھی تے ظاہر ہے نا کم اوہ ہے کلہاڑے والا، لکڑیاں چیرنے والا۔ ظاہر ہے لکڑیاں چیرساں تے اس واسطے کلہاڑا جیہڑا ہے جی او ضروری ہے۔ تے باقی اج اساں جانا سی آ ڈڈیال والی سائیڈ، تے ٹائم کافی ہوئی گیا۔ سورج تساں تکنے سو او ہن لہنا پیا، جھڑاں وچ آنکھ مچولی کھیڈی رہیا، او وی ہلکے ہلکے جھڑ چڑھے وے۔ موسم جیہڑا ہے نا جی او تے سہانا آیا وا۔ کتے باہر نکلنے دل تے کو نہیں کرنا، دل ایہی کرنا کہ بندہ کتے دھپے بہی نا تے دھپ سیکے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کری آئے ہو کم؟ ہاں، کم ہک مکائی آیا۔ کہہ جا گئے سو؟ اے لکڑی نہیں چرائی، ٹھیکے شیکے کرنے۔ کہہ جا گئے سو؟ جی۔ کہہ جا؟ اے سامنے گھر۔ اچھا، ٹھیک۔ ٹھیک ہے، خدا حافظ، مہربانی، شکریہ۔ پاپا ہور آخنے کم شم میں کری آیا ہاں، ٹھیکا شیکا کندا سی لکڑیاں۔ ٹھیک ہے، ضرور انشاءاللہ دساں پاپے کی۔ تے پاپا او لکڑی نا کم کرنے، اتھے ساڑے گرائیں چ رہنے، کم شم کری آئے، شام نا ٹائم ہے، ظاہر تساں کی پتہ ہے چھٹی نا ٹائم ہوئی جانا، کم جا شروع ہونا، او ظاہر ہے صبح نے ٹائم ہی شروع ہونا، تے سا جا کم شروع ہونا، او شامی نے ٹائم ہی ہونا۔ باقی تساں تکنے سو ککڑ شکڑ وی آ گیا جی، اے ہن کنکاں وچ بانگاں دینا پیا۔ لو جی، اے ہن تراہ ہی کھانا۔ نسنا جائی رہیا، نسی جائی رہیا، نسی جائی رہیا، نسی نسی تے تو کتھے جاسیں؟ او ویکھو جی، نس گیا نے۔ کیا ہویا جی؟ کیاں نسنا پیا، کیاں تراہ کھانا پیا؟ چلو جی، اسی ہن جان دو باڑیاں وچ، اے ہن گھر اچھنا چاہنا۔ جیہڑے اس نے پاپے آئے نا، انہاں نال اے ملنا چاہنا۔ ذرا جیہڑا ہے جی بال چگنے والے، تے او ویکھو تساں کس طرح کھانا پیا۔ گھروں جاسیں کتھے؟ اے ویکھو کس طرح کھانا پیا۔ میں ہلنا پیا کو نہیں اپنی جائیوں، تے اے نسو نسی جائی رہیا۔ چلو جی، اس ککڑ نی جان چھوڑنے ہاں۔ اساں ویسے وی کیہڑا اس نے پچھے جانا سی، تے جلنے ہاں اپنے پاپیاں کول، تے اور ڈے نا جیہڑا ہے نا جی، او آغاز کرنے ہاں۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں اس ویلے پجی ہاں جی زمان چوک نے ایریے وچ۔ کافی ٹیماں بعد اساں اتھا آئے ہاں۔ اے دیکھو ساڑے چاچا، چاچا اتھا بنائی رہے چاہ، او وی دودھ پتی۔ السلام علیکم چاچا۔ اور سر، جتنا مرضی۔ اللہ کا شکر، سناؤ سب ٹھیک ہے؟ اللہ کا کرم ہے۔ کتنے کپ آرڈر ہے؟ یہ ہے تو اٹھ کپ پکانا۔ اٹھ کپ ہونا۔ اج تے پتا لگا صحیح دودھ پیا ہے۔ دودھ منجی کھلا دتا اج دودھ۔ دودھ کا کھانا۔ خالص دودھ ہے؟ دودھ خالص دودھ۔ میں اج منجی کھلا دودھ دتا۔ کنجوسی نہیں کیتی اس، پتہ لگنا پیا۔ تے باقی موسم جیہڑا ہے جو او بھی آپوں ٹھنڈا ہے، باقی نیچے گرما گرم چاہ میں سواد آ جاسی ہے۔ واہ جی واہ، اچھا تکو چاچا چاہ شاہ بنائی رہے، ہن کپاں شپاں چ بائی رہے۔ تے باقی ساڑے چاچا انڈیاں والے اور چپس پلیٹاں شلیٹاں وچ بائی رہے، نال ہی سٹی رہے مسالہ۔ چاچے نی جا شادی نہیں ہوئی، اتنے خوش ہے تو جا شادی ہوئی گئی، چاچے نی مطلب سواد آ جاسی۔ کہہ آخنا چاچا؟ چاچے نے پکوڑے بھی دیکھو تو پتہ نہیں چلنا کہ چپس ہے یا پکوڑے۔ میں تو رونقاں بنائی ہوئی ہیں۔ چاچا، اے کدھر آرڈر ہے؟ اے تساں نی کمپنی نے۔ ساڑی کمپنی نے؟ اس کا مطلب اساں باہر کڈیا ہونے۔ انہیں جرمانہ ہونا ہے۔ نال نے نا۔ نال نے؟ نہ چاچا، میت ہونے بڑا فرق ہے۔ نہیں، تساں نا جو میرے۔ ذرا جے اتھے ہی بہسن۔ اور سناؤ؟ سب ٹھیک ہے؟ کیا بائی رہے؟ چٹنی۔ چٹنی۔ منجی نے دودھ نہیں؟ واہ جی واہ، تساں دیکھو ہے دیسی چٹنی، ماشاءاللہ۔ چاچے نے رکھی ہے، پلیٹاں شلیٹاں ہن کھڑسن، سارے پاپیاں کی دیسن۔ تے اساں بھی ادھر ہن جلنے ہاں، تکنے ہاں کیا نظام ہونا تے کیہڑا کیہڑا جنا اتھے بیٹھا ہویا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھا تاں رونقاں لگیاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تاں بہاراں لگیاں اتھا۔ ہاں، سارے۔ خزاں نے موسم چ بھی۔ چاچا بیٹھے ہوئے تو بہاراں ہو۔ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ؟ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ سناؤ، اے بات، اج موسم جو ہے خوشگوار ہوئی گیا۔ ماڑے ٹھنڈا جناب ہوئی۔ یار۔ تساں نے چنل جو ہے نا۔ میں وہاں سے ساڑی سائیڈ کو دھپے نہ نکلا پھر۔ میں وی ادھر کھڑی والی سائیڈ آئی، اج جھڑ کدھروں چڑھی آئے۔ اے نہیں سی پتا تساں اتھا تاں چڑھے۔ چاچا پہلے بیٹھے سے تے جھڑ پہلے تو موجود سے۔ چاچا تاں ویسے جتھا وی جانا، اتھا نھیرا پئی جانا، جدھر گزری جان۔ میں تھوڑا بزی ہویا، میں چلا فون کرنا سچ۔ انہاں راتی قہوہ جے بنایا، انہاں نا قصور تے نہیں۔ سو قہوہ، کیہڑا قہوہ بنایا جی، نہیں اتنے رولے پے۔ کل سو تک ساڑے گروپ ہی رولے پئی گئے۔ کیہڑے؟ جے باقی ذرا تھوڑا اگے لگے جو رٹے والی سائیڈ دا، ادھر اپنے ٹھارے والی سائیڈ، کٹھاڑے توں کدھروں؟ سنڈل۔ سنڈل والی سائیڈ تاں، پھر تو میں نا اتنے زیادہ رولے پے ہوسن کہ پانی پانی ہوئی گیا۔ کیا بھائی جھگڑا؟ ویسے چاچے ہوراں کی قہوہ پسند کو نہیں آتا، اس وجہ سے اساں انہیں انوائٹ نہیں کیتا۔ اے گل اے چاچا؟ ماڑا میٹر نہ پے ہے۔ میٹر آیا؟ میٹر خوب ٹھنڈا نکلا ہمارا۔ ریڈنگ اس نی اس ویلے جیہڑی بڑی تیز۔ میٹر۔ چاچے ہوراں کی باہر کڈیا تاں نویں بندے بنے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ واہ۔ پیچھے کری تے کیا ہو؟ اے شادی توں بعد ماحول ہی چینج ہوئی گیا۔ کہہ وجہ تساں برٹش سوٹ پانا شروع کری کندے؟ سردیاں نا۔ سردیاں نی وجہ توں؟ ہاں۔ کل چاچا ٹریک سوٹ لایا سی، اعلان کری گیا۔ چاچا جد تو لایا۔ ادھر تساں چپس پکوڑے نہ کھان دے۔ ادھر میں کلا۔ پھر نسی جاسو تساں۔ ٹھیک ہے نا؟ ہور سناؤ؟ امن جان، تساں سناؤ؟ اللہ کا شکر ہے۔ بڑے دن بعد تکیا، قہوے پینے کیا۔ ایہہ تے اساں پچھنا چاہیے، بڑے دناں بعد تساں تکیا۔ ایہہ اساں ہی آخنے۔ جی، میرے کدوں ملے؟ کل۔ کل گئے سو تے ملے نا۔ تے کدرے جاؤ ہی تے کوئی لبھنا نا، گھر بیٹھے ہوئے کوئی لبھنا؟ اگا روز تے اچھنا ساں، تساں تے کوئی شادی توں بعد اج پہلی واری آئے ڈڈیال۔ اچھا، لاؤ جی، گل۔ شادی تے پکی نا ہوئی گئی۔ ہاں، ماشاءاللہ، ڈگری دے سن۔ اساں نی اکھاں نے سامنے پہلی واری آئے نا۔ تساں واقعی نہ ملے، باقی کئی دفعہ اساں بیٹھے رہے، ملاقاتاں کافی۔ ہور سناؤ؟ جھنڈیاں آلے ہوٹل پر، اس ماسٹر شیف پر۔ پہلے جھنڈیاں نے تھلے ہی رہے ہوئے، جتھے بھی بیٹھے ہوئے۔ کیا کریے، جھنڈیاں تھوڑا پیار ہی بنا ہے۔ پرچم سائے تلے، ہم ایک ہیں۔ ہم ایک ہیں۔ جھنڈے نے دھرنے۔ ہور سناؤ، شادی توں بعد نی کیسی لائف جئی رہی ہے؟ لائف بڑی بہترین جئی رہی ہے۔ اور سناؤ، سناؤ سناؤ کرسو، عرفان سارے چپس پکوڑے کھائی اڑسی۔ اسی کھان دیو، اوہ کھانے سے ہی آیا نا دنیا پر۔ کیوں جی؟ نہیں، ہور بھی کم۔ ہور کہڑے کم کرنے سن؟ ہور کہڑے کم کرنے؟ شادی ہوئی گئی نا؟ ایہہ کم کرنا جو آ رہی گیا۔ وہ تو کم ہونا ہی نہیں۔ چاچا، ایہہ کم کرنا سا۔ شادی نا؟ ہاں، ہاں۔ اگا ماسٹر بیان کیتا نے، جے تساں کوئی آفر کرے غلطی نال، غلطی نال شادی کرسو، میں پیر پوڑی نال شادی نہ کرنا۔ کیاں؟ سردی ہے نا۔ خرچے نی گل بہت چاچا ہن۔ ٹھیک ہے۔ چھپاؤ نہ کرنا۔ خرچے نہیں بھائی۔ بہت خرچہ چاچا ہونا ہے۔ خرچہ میں پتہ، سجا کھبا پارٹی منہ نو کری ہو سن، مگر ماری نہیں چھیتی جادو ہے۔ اللہ اللہ کرو۔ باقی ساغر صاحب سناؤ۔ اج تساں میں ٹریک سوٹ بایا تے یو کے آلا ماحول بنایا ہویا تے ڈڈیال ہی بیٹھے۔ منی لندن وچ بہنے آں تے پھر تھوڑا بہت ماحول بنانا پینا۔ میں سنتا تساں یو کے جئی رہے۔ فی الحال نہیں بابے جی، اتھے جے ویزا لبھی گیا تے لگا جاساں، کیاں جاں۔ کوششاں لگے ہوئے ہو؟ کوششاں کیہ، پوری دنیا پھرنی چاہیے۔ میں تے کوئی روس نا ویزا دوائے، میں تاں روس بھی لگا جاں۔ پکے ویزے پہ جئی رہے ہو یا گھمنے پھرنے واسطے؟ گھمنے پھرنے۔ دو دناں واسطے، چوں دناں واسطے؟ اوہ ہفتے واسطے۔ ہفتے واسطے؟ کوئی شارٹ ٹور نہیں ہے؟ ہتھ لانا ہونا بابے۔ اس کا مطلب ہے یو کے آلا پانی کیا سی، ہونے رنگ چڑھسی ہے۔ انشاءاللہ۔ بڑے بزی ہو تساں اج کل، ٹائم ہی نہ دینا۔ کالاں، سنگی کدے، سنگی کدے، میسج اچھنے، دل کرنا فون چائی میں رکھی ہونا۔ بلا وجہ ہی بنائی رہیا۔ سر، میں ایہہ گل نہ آخنا، میں کدے ایہہ گل نہ آخنا۔ ایہہ جیہڑا بہانے سے نا کہ پکوڑے مکائے سو، شرمندہ آوے سو، گلاں ہی لے آوے تے پکوڑے جائے نا مکی جاسن۔ سادہ کوئی جا، میں ٹیسٹ نہیں جا کیتے۔ نہیں کھان۔ باقی ایہہ سناؤ، ساڑا پھاپا کتھا ہے، دانی بھائی؟ دانی بھائی نے والد صاحب ہستے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، سارے اکٹھے سے، جسوں آئے ہیں، جسوں تکنے واسطے۔ صحیح گیا۔ انشاءاللہ۔ ایہہ نیرا پیسی اس ویلے یا لوئی؟ بھائی، پکوڑے مکا سو، جسوں نا۔ میں صحیح جیا موقع دتا اساں، کھاؤ ہے، ختم کرو ہے۔ کھانے آلے بندے صحیح لانے، باقی سارے کمزور بندے۔ کھانے نا موقع نہ دینے۔ انہاں دا دو دو چائی نا، پرانیاں یاداں تازہ کری رہے۔ ہوئے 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 ہوئے۔ ہلے ہن کھائی تے باؤ، کیسے بنتے؟ کھائی تے باؤ، کیسے بنتے؟ ٹھیک ہے، پر اوہ جے نہیں، جڑے تساں آخنا چاہنے اوہ جے نہیں۔ جے کہ تساں سننا چاہنے ہو۔ جے پراٹھا پکوڑا ہویا تے پھر؟ تے پراٹھا نہیں نا، اتھے ماریاں چار ہی میں تکنا پیا نا پکوڑے۔ ایہہ پکوڑے نے نا ماسٹر جی گھٹ۔ چلو جی، باقی ہن کھائی پی کننے آں، ذرا مکی گیا تے پھر اساں کی کتھوں ماحول لبسی آ۔ تے کھانے پینے آں، انجوائے کرنے آں۔ تے چاچے ہوراں نے پکوڑے۔ بابا، چاچے نے پکوڑے کیسے لگے؟ چاچے نے ڈاکٹر ہونے۔ ڈاکٹر ہونے پکوڑے۔ ڈاکٹر ہونے پکوڑے۔ تساں جا ڈاکٹر ہونے انڈے نہیں نا کھادے؟ نہ جی۔ ہاں ہاں۔ کوئی میں انڈے نال الرجی ہے۔ الرجی ہے؟ ایہہ گل تساں نہیں چنگی سنائی۔ میں کھانے ماسٹر نے۔ آگے پکوڑے کھائے ہو، پھر انڈے نہیں کھانے چاہیے، تساں پھر دوئے دا کھانا چاہیے، الرجی ہوئی جانی ہے۔ فائنلی اساں ہن کھائی پی نا تے جی فری ہوئی گئے آں۔ تے ہن اساں ڈیسائیڈ کیتا کہ دانی ہوراں گھر جانا، انہاں نے والد ہوراں کی تکنے آستے۔ باقی انہاں پھاپے شاپے گڈیاں شڈیاں بہن گئے، انہاں نے کھڑکیاں شڑکیاں کھولیاں ہون، تے ہن گڈی شڈی بیسن۔ تے پھر اساں ڈائریکٹلی کتھے جانا جی؟ پھاپے دانی ہوراں نے گھر۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً اساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ ثاقب بھائی بھی جئی رہے نے انگلینڈ۔ سارے بندے ہی نسنے پئے اتھوں، پتہ نہیں کیا وجہ، انگلینڈ پتہ نہیں کیا رکھیا ہویا، پونڈ ہے پتہ نہیں کیا، یا ملکہ، ملکہ بھی تو گزری گئی سی ہے۔ پھر بھی انگلینڈ عوام جئی رہی ہے۔ چلو جی، ہن ہر بندے نی اپنی چوائس ہے کہ اوہ کتھے رہنا چاہنا، پاکستان رہنا چاہنا یا یو کے رہنا چاہنا۔ تے اساں تے اتھے ہی آں۔ تے موسم جیڑا ہے جی اوہ کافی سہانا ہے۔ سورج جیڑا ہے جی اوہ تے لہی گیا نے۔ اوہ پچھے تساں شعاعاں وغیرہ نظر اچھنیاں ہوسن، اوہ شعاعاں بھی ہن اس ویلے ختم ہی ہونیاں پیاں آئیاں۔ تے باقی ایہہ جنڈی وچ چڑیاں بیٹھیاں واں تے آوازاں کڈی رہیاں۔ تے شام نے ٹائم اساں ویو تکنا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ میں نا سواد اتھا آ جانا شام نے ٹائم نے ویو نا، آئے ہائے ہائے، چس آ جانی ہے۔ ایہہ جے سین کدرے بھی نہیں سنگی لبھن گے، کتھے لبسن جی؟ اتھے ہی پاکستان نی سنگی ایہہ جے سین لبسن۔ تے باقی ہن جلنے آں گھر، سردی کافی ہونی پئی ہے، جرسی کول لائی ہوئی ہے، تے جرسی کڈنے آں، اسی پلیٹنے آں اپنے اپر، اور اپنے آپ کی سردی سے بچانے آں۔ سو کننے اجازت، اس دوران ساڑی خدمت دی ساتھ اساں نئی نئی ویڈیو کول حاضر ہونے ساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔